ပဃ့ဘါထုကဖၣ်. ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤနကလုၢ်, လူလီၤမၤပှဲၤနကလုၢ်ကတိၤတၢ်. တၢ်ဘျုးကစၢ်ယွၤ, နကလုၢ်စီဆှံဒိၣ်မးလီၤ. တၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါ ဝဲကကတိၤတၢ်ဒီးနပှၤစီဆှံသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. ပလိၣ်ဘၣ်နၤလၢကိးဆၢကတီၢ်ဒဲးလီၤ. ပနီၢ်ခိလိၣ်ဘၣ်နၤ, ပနီၢ်သးလိၣ်ဘၣ်နၤ, ပသးသမူလိၣ်ဘၣ်နၤ. နမ့ၢ်တၢ်ယါဘျါကစၢ်လီၤ. စံးဘျုးနၤလၢသးထဲကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မံၤပၢ်, အၤမ့ၣ်ဒီးအၤမ့ၣ်. ကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ် န့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အသီတဘျီ လၢကဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလီၤက့ၤယဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဖုၣ်ကိာ်ဖိ လၢဘၣ်ဃးဒီး တနံၤညါအံၤ ကတိၤတၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤ, ဘၣ်ဃးဒီးလံာ်စီဆှံဆၢလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ယါဘျါဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်အါမး ဒီးအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်လီၤ. နာ်ကသ့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲအီၤဒီး ပတဲအီၤတလၢာ်ဘၣ်. ဒီးပနီၢ်ခိအံၤ လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ယါဘျါ. အသိးန့ၣ် ပနီၢ်သးစ့ၢ်ကီး လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ယါဘျါစ့ၢ်ကီးလီၤ. ဒီးပဟံၣ်ဖိဃီဖိ ပလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ယါဘျါန့ၣ်လီၤ. တၢ်လၢတၢ်ယါဘျါ တၢ်ဆူးတၢ်ဆါန့ၣ် ပထံၣ်အီၤထဲလၢနီၢ်ခိဒီး ပထီၣ်တၢ်ဆါဟံၣ် ဒီးပအီကသံၣ် ပလိၣ်ဘၣ်ကသံၣ်သရၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. တၢ်ဆါတနီၤနီၤန့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလၢသးမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလၢတၢ်ဒိၣ်ထီၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအါမံၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်တနံၤညါ ပကဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ယွၤကလုၢ်ကထါတဖုၣ်ထီ လၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကတိၤတၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤ, လံာ်ခံမိၤၡ့ ဆၢဒိၣ် 23 ဆၢဖိ 25 အဝဲကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်ဒီးပှၤအံၣ်စရ့လးဖိ တဲဝဲဒၣ်, ဒီးမၤယွၤသုကစၢ်အတၢ်တက့ၢ်, ဒီးကဆိၣ်ဂ့ၤသုကိၣ်ဒီးသုထံလီၤ, ဒီးကဟံးထီၣ်ကွံာ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါ လၢနကျါလီၤ. နီၣ်ဂံၢ်တၢ, မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤ, မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤ. တၢ်မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤတမ့ၢ်လၢ နကဘၣ်ကဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. တၢ်မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤ တမ့ၢ်လၢနကဘၣ်ထီၣ်လံာ်စီဆှံကၠိခဲလၢာ်တမ့ၢ်ဘၣ်. တၢ်မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤ လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤ မၤသကိးတၢ်လၢတၢ်ဘါထုကဖၣ်, ဒီးလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤ မၤသကိးတၢ်လၢတၢ်မၤစၢၤမုၣ်ကမဲဖိဃဲ, တၢ်မၤစၢၤပှၤလၢအလိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤ, လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤ ကွၢ်ထွဲကစၢ်ယွၤအခ့အပှၤ, ဒီးလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အပူၤ ဒီးဂဲၤလိာ်ဂုာ်ကျဲးစၢး, ဒီးဖဲတၢ်သ့တၢ်လၢအိၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤ. နမ့ၢ်မၤဒ်န့ၣ်န့ၣ် လံာ်စီဆှံယွၤကလုၢ်ကထါအုၣ်သးလၢ တဲဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤနကိၣ်ဒီးကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤနထံ. အခီပညီန့ၣ် ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ နတၢ်ဖံးတၢ်မၤ, ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါနကျိၣ်နစ့, ဒီးကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဝဲဒၣ်နတၢ်အိၣ်မူ ဒီးတကးဝဲတဲဒၣ်, ဒီးကဟံးထီၣ်ကွံာ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢနကျါ. တၢ်ဆူးတၢ်ဆါအိၣ်ဝဲလၢနီၢ်ခိအသိးန့ၣ် အိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢလုၢ်လၢ်အၢသီ သကဲးပဝးအၢသီ, တၢ်တခါအံၤမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးတၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢ မုၣ်ကီၤလံၢ်ပာ်လၢပစုပူၤလီၤ. ပှၤတနီၤအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, ပှၤတနီၤအိၣ်ဂံၢ်အိၣ်ဘါ ဘၣ်ဆၣ်ဒီး လုၢ်အၢလၢ်သီလၢမၤတံာ်တာ်အီၤ, မၤတနၢၤဘၣ်, မၤတန့ၢ်ဘၣ်. တနီၤန့ၣ် ဖျါလၢပှၤမဲာ်ညါန့ၣ် မုၢ်နီၢ်နၤ, ဖျါလၢပှၤမဲာ်ညါန့ၣ် ပှၤဒ်သိးပှၤအဲၣ်ထူအဲၣ်ယွၤ, ပှၤနၢ်လိၤ, ပှၤသးဆး, ပှၤသးဖး, ဒီးအဲၣ်ယွၤနီၢ်ကီၢ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး လုၢ်အၢလၢ်သီတၢ်ဆါအၢလၢ အတဲပှၤဂၤတသ့ဘၣ်ဒီး အမၤဝဲတနၢၤဘၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီဒူၣ် အဃိဒီး မၤကစၢ်ယွၤတၢ်မၤ, တဲဒၣ် ကဆိၣ်ဂ့ၤနကိၣ်ဒီးကဆိၣ်ဂ့ၤနထံ, ဒီး ကဟံးထီၣ်ကွံာ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢနကျါ. ဟါလ့လူယၤ, အရ့ဒိၣ်ဒိၣ်မး. တၢ်ဆူးတၢ်ဆါဒီး ဘၣ်ပှၤတမုာ်နီတဂၤဘၣ်, ဒီးတၢ်ဆူးတၢ်ဆါဒီး တဘၣ်ပှၤတသ့စ့ၢ်ကီးဘၣ်. ဟါလ့လူယၤ, အၤမ့ၣ်. ယိၤကၠံယိၤခီၣ်မူခိၣ်သ့ၣ်ခံ, တၢ်ဟါလ့လူယၤမ့ၢ်ဘၣ်သ့ၣ်န့ၣ် ပဆါသ့ ပလီၤဘှံးသ့, သရၣ်လၢကတိၤတၢ်ယါဘျါလီၤတံၢ်လီၤဆဲးတၢ်သ့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်, အဆိးက့ဆါဘီအထံၣ်ဒီဒူၣ်လံ, ဘၣ်အီၤဖးနး, အီၣ်တၢ်ကမၣ်မ့ၢ် ဆိးက့ဒိၣ်ယၤသ့, မံတဘျဲဘၣ်မ့ၢ် ဆိးက့ဆါဘီဒိၣ်ယၤအိၣ်, အိၣ်ဒီဒူၣ် တၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢကျဲမံၤမံၤလီၤ. ပတတဲဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဆူးတၢ်ဆါန့ၣ်ဒ်အံၤဒ်နုၤဘၣ်. ပဝဲဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လၢအအိၣ်လၢပပူၤ, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အသွံၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အညၣ်လၢပအီရၤန့ၣ် ပကအုၣ်ပသးလၢတၢ်ဆါလၢအိၣ်လၢပပူၤန့ၣ် လီၤမၢ်ဝဲဒၣ်သ့. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပှၤစီဆှံတဘၣ်လဲၤတက့ၢ်တဂ့ၤ. တၢ်ဆါတနီၤန့ၣ် ဘျါဝဲဒၣ်လၢပဘါထုကဖၣ်ဒီးကသံၣ်အဃိ, တၢ်ဆါတနီၤလၢပလဲၤတၢ်ဆါဟံၣ်အဃိဒီး ကသံၣ်သရၣ်ဖှဲးန့ၢ်က့ၤပှၤအဃိ, တၢ်ဆါတနီၤဒီး ဘျါဝဲဒၣ်ခီဖျိလၢပတၢ်နာ်အဃိ, တၢ်ဆါတနီၤဟဲလီၤစၢၤဝဲဒၣ်လၢမိၢ်စိၤပၢ်စိၤအိၣ်ပာ်ဒ်န့ၣ်ဒီး ဘျါဝဲဒၣ်တၢ်အီၣ်လၢပတကြၢးအီၣ်ဘၣ်ဒီး အီၣ်တဂ့ၤယၤ, နမ့ၢ်အီၣ်ဒီးတၢ်ဆါတအီၣ်နၤဘၣ်န့ၣ်အဃိ တၢ်အဃိအါမံၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး လံာ်ဝံယံးရမံယၤ အဆၢဒိၣ် 17 အဆၢဖိ 14 တဲဒၣ် ကစၢ်ဧၢ, မၤဘျါက့ၤယၤတက့ၢ်, ဒီးယကဘျါက့ၤလီၤ. အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤယၤတက့ၢ်, ဒီးယကတုၤလၢတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤယၤလီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, နမ့ၢ်ယစံးထီၣ်ပတြၢၤတၢ်လီၢ်လီၤ. ဝံယံးရမံယၤ ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒီးတၢ်ဆူးတၢ်ဆါ ခီဖျိလၢတဲကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် ပှၤစုၣ်လီၤလၢတၢ်အဲၣ်အပူၤန့ၣ် လၢတၢ်အဲၣ်အကျါန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ခုၣ်တၢ်ကဘၣ်ဒီးပှၤလူအီၤဒီးထံ, ဒီးပှၤတီၢ်အီၤ ဘၣ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါ, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးအဝဲတဲကစၢ်ယွၤဧၢ, မၤဘျါက့ၤယၤ, ယကဘျါက့ၤလီၤ. နမ့ၢ်တမၤဘျါက့ၤယၤဒီး ယဘျါတသ့ဘၣ်. တၢ်ယါဘျါကစၢ်န့ၣ် အိၣ်ဒၣ်နၤတဂၤန့ၣ်လီၤ ကစၢ်ယွၤဧၢ. ဒ်ဝံယံးရမံယၤအသိးန့ၣ် နဘၣ်ဃ့ကစၢ်ယွၤဧၢ, မၤဘျါက့ၤယၤတက့ၢ်, ဒီးယကဘျါက့ၤလီၤ. တၢ်ဆါအီၣ်ယၤမနုၤမနုၤလဲၣ်, တၢ်ဆါအီၣ်ယၤလၢကနီၢ်ခိဖဲလဲၣ်တခါလဲၣ်, တၢ်ဆါအီၣ်ယၤလၢကနီၢ်သးဖဲလဲၣ်တခါလဲၣ်, တၢ်ဆါအီၣ်ယၤလၢယလုၢ်လၢ်အၢသီဖဲလဲၣ်တခါလဲၣ်, နဘၣ်ဃ့တဲကစၢ်ယွၤဧၢ, မၤဘျါက့ၤယတၢ်ဆါလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်မနုၤလဲၣ်, နဘၣ်ကိးထီၣ်မံၤ အဝဲန့ၣ် သိၣ်လိပှၤလၢပှဲၤပှဲၤလီၤ. ဝံယၡါယၤ 53 ဆၢဖိလွံၢ်ဒီး ယသိၣ်လိစ့ၢ်ကီးပှၤလၢ မ့ၢ်မးစိာ်ဝဲပတၢ်ဆူးတၢ်ဆါ မတၤတဂၤလဲၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်, ဒီးဝံပတၢ်သူၣ်အုးသးအုး မတၤတဂၤလဲၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဝံပတၢ်သူၣ်အုးသးအုး, ဒီးပတၢ်သရိာ်ကမၣ် ပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဝဲစၢ်ပသူၣ်အုးသးအုး သးအုးဒီယုၢ်တဂ့ၤ, ဒီးပဆိကမိၣ်လၢတၢ်ကျီလၢယွၤတီၢ်ဒီးလၢအဘၣ်တၢ်တၢ်ပီၢ်လီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဂၤအံၤ ပှၤတနီၤတဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၤတသ့ၣ်ညါကစၢ်အီၤသ့ၣ်တဖၣ် ပှၤတနာ်ကစၢ်ဒၣ်, အမ့ၢ်မုၢ်မ့ၢ်နီၢ်ကသံ ပှၤကတီၢ်သံဧါ, မ့ၢ်မုၢ်မ့ၢ်နီၢ်ပှၤကထိသံဧါ, မ့ၢ်နီၢ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် တူၢ်တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် လၢနၤဒီးယၤ ပတၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢနီၢ်ခိတကးဘၣ်, ပတၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢနီၢ်သး, နီၢ်သးတကး ပတၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢ ကံၢ်ပူၤဘိပူၤ လၢလုၢ်လၢ်သကဲးပဝးခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. တၢ်ဆါလၢမ့ၢ်တၢ်ကၢၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဆါတခါအံၤလီၤ. တၢ်ဆါလၢမ့ၢ်တၢ်ဘါယွၤတမုာ်သ့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဆါတခါအံၤလီၤ. ပှၤတနီၤဖံးတၢ်မၤတၢ်အီၣ်ဘၣ်အီဘၣ်ဂ့ၤမး, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးလဲၤဘါယွၤတမုာ်ဘၣ်, တသ့ၣ်ညါက့ၤကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ် မ့ၢ်စ့ၢ်ကီးတၢ်ဆါတခါ. အဃိန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သးဘိသ့ၣ်, မ့ၢ်မၤစိာ်ဝဲပတၢ်ဆူးတၢ်ဆါ တမ့ၢ်ထဲလၢနီၢ်ခိတခါအံၤဘၣ်. တနီၤန့ၣ် ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်ကီတၢ်ခဲတဲပှၤတသ့ဘၣ်. တနီၤန့ၣ် နီၢ်တဂၤအတၢ်, အတၢ်ဆူးတၢ်ဆါလၢတဲပှၤဂၤတသ့ဘၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဒီး တဲကစၢ်ယွၤ, တဲကစၢ်ယွၤ တၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤလၢလံာ်စီဆှံအဆၢ, မ့ၢ်မၤစိာ်ဝဲပတၢ်ဆူးတၢ်ဆါ ဖဲလီၤလၢ မ့ၢ်မၤစိာ်ဝဲယတၢ်ဆူးတၢ်ဆါ, ယတၢ်ဆူးတၢ်ဆါမနုၤလဲၣ်, ယခီၣ်ဆါ, မ့ၢ်ယစုဆါ, မ့ၢ်ယဖိအတၢ်ဆါမနုၤလဲၣ် နဘၣ်တဲ ဒီးဝံပတၢ်သူၣ်အုးသးအုး, တၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၢ်ဒီး ပှၤမၤနၢၤယၤတလီၢ်ဘၣ်ဆၣ်ဒီးတဲနီတမံၤတဂ့ၤ, တၢ်သူၣ်အုးသးအုးန့ၣ် ကစၢ်ယွၤန့ၣ်ဝံန့ၣ်လၢဝံန့ၢ်ယၤခဲလၢာ်ခဲဆ့, ဒီးတဲလၢ ဘၣ်တၢ်ဆဲးဖျိအီၤလၢပတၢ်ကမၣ်အဃိ, ဟၤလ့လူယၤ ဘၣ်တၢ်ဆဲးဖျိအီၤလၢပတၢ်ကမၣ်အဃိ, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ပာ်တီဒီးပှၤတၢၢ်န့ၣ် သူၣ်လီၤပီၤယုၢ်, ပှၤမၤဝဲဒီးပျံၤတဘိတဘိဒီး ပှၤစၢအခိၣ်ဒီးပလီက့, ပှၤစၢအခိၣ်ဒီးထးကမီၤ, ပှၤစၢအခိၣ်ဒီးတခွဲကနၣ်, ပှၤတဒါဆှးဆှးဆှးန့ၣ် ကဂၢၢ်န့ၣ်ညၣ်ဖျိးမးတလိၣ်တလိၣ် ညီအုၣ်လါ, ဆါသူၣ်ဆါ, ဆါတကဲလၢၤဘၣ်. မဟါကတနံၤ ယခီၣ်မ့ၣ်လီၤဆီ, ခီၣ်မ့ၣ်နုာ်တခါ, ယဟးတပီၢ်မုာ်ဘၣ်နၤ ဆါဒု, အဖံထီၣ်, ဖံထီၣ်န့ၣ် ယတ့တ့တဘူၣ်ဘၣ်. လၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ယဟးထူၣ်ကျဲထူၣ်ကျဲ ယလဲၤဝဲဒၣ်လၢ clinic တဖျၢၣ်, ဒီးကသံၣ်သရၣ်မုၣ်ဖိ, ယိၤမုၣ်ဖိတဂၤ, တဲဝဲ နတၢ်လီၤဆီဖးနးဒီး, အစုကဝဲၤအိၣ်နၤဧၢ, အဒိန့ၣ်ဆံးဆံးဖိအိၣ်, အဒိန့ၣ်ဖးဒိၣ်, အဒိခွဲးန့ၣ်ကံက့အိၣ်, မ့ၢ်တ့ၢ်ဝဲထ့ဝဲတခါတခါ, ထ့ထ့ဝဲန့ၣ်, ပှၤနီၤ ယကိးဒီးပှၤတၢၢ်န့ၣ် ယမဲာ်ဘှဲၣ်မးယလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး ဝံၤဘျီဒီး ဝံၤဝဲန့ၣ် အဃိန့ၣ် တၢ်ဆူးတၢ်ဆါန့ၣ် တဘျီန့ၣ် တၢ်အိၣ်လၢအကိာ်ပူၤန့ၣ် မ့ၢ်တဟးထီၣ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်တခါလၢအမၤဆူးမၤဆါန့ၣ် မ့ၢ်တဟးထီၣ်ဘၣ်န့ၣ်မး အကဆါဒီးယုာ်လီၤ. အဒိ ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်တနၢ်ပၢၢ်လိာ်သး, ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်တပျၢ်လိာ်သးတၢ်ကမၣ် ဒီး တၢ်တဂၤတဂၤတဆီၣ်လိာ်သးဘၣ်, တၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသး, တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့မ့ၢ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါလီၤ. အဝဲန့ၣ်ဘၣ်တဲလၢ ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဆဲးဖျိဝဲဒၣ်လၢာ်လံ. ပတၢ်ကမၣ်အိၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်. အတဘၣ်ဃးလၢ နကဲတၢ်အိၣ် ယကဲကၠီလ့ ကဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သရၣ်ဃိ ကၠီလ့ဂ့ၤန့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်. ကၠီလ့အတၢ်ကမၣ်ဒီဒူၣ် ပှၤထံၣ်ပှၤတထံၣ်ဘၣ် ဒီဒူၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး ယတၢ်ကမၣ်ဝဲန့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် လၢတၢ်ဆဲးန့ၣ်အဃိန့ၣ် ယတၢ်ကမၣ်ဝဲန့ၣ် လီၤမၢ်လၢာ်လံ. ကစၢ်ခရံာ်ဟ့ၣ်အပှ့ၤဝံၤလၢာ်လံ. ဒီးဘၣ်တၢ်မၤသဘှံးအီၤလၢပတၢ်ဒဲးဘးအဃိဒီး ကနၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးနီၤ, ဘၣ်တၢ်ဆဲးဖျိအီၤန့ၣ် လၢပတၢ်ကမၣ်အဃိ, တၢ်မၤသဘှံးအီၤန့ၣ် လၢပတၢ်ဒဲးဘးအဃိ. သရၣ်တဂၤ ဟ့ၣ်တၢ်အဒိတခါတဲဝဲဒၣ်, သးမါဖီတၢ်လီၤ, သးမါသွဲၣ်လီၤဝဲဒၣ် carrot န့ၣ်, သွဲၣ်လီၤဝဲ, သွဲၣ်လီၤဝဲ, သွဲၣ်ဝဲဒၣ် carrot န့ၣ်, ဘၣ်လၢသွဲၣ်လီၤဝဲဒၣ် carrot ဘၣ်လၢသွဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဒီး ဒ်သၣ်အသွဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဒီး ကီၢ်ပံၤတီၢ်ဘၣ်တၢ်ပူလီၤ. အတၢ်ပူအီၤဘၣ်န့ၣ် သွဲၣ်လီၤ, တၢ်ပူအီၤတပူန့ၣ် က့ၤပာ်ဝဲလၢတၢ်ကိးပူၤဃဲ, ဟံးဒီး သွဲၣ်လီၤဘျဲးဝဲဒၣ် တၢ်ကီၤလီၤဝါန့ၣ် အီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ် ဒ်သိးစလးတကျါန့ၣ်ဒ်နီၤ, သွဲၣ်လီၤလၢပာ်ဝဲဒၣ်တပူလီၤန့ၣ် မၤဝဲဒၣ်သွဲၣ်လီၤ. ပတၢ်ဒဲးဘး, နတၢ်ဒဲးဘး ယတၢ်ဒဲးဘးန့ၣ် နကဘၣ်သွဲၣ်အီၤဒ်န့ၣ်. နမ့ၢ်တသွဲၣ်တဲာ်အီၤဒ်န့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် နဃၣ်တသံနီတဘျီဘၣ်, ယဃၣ်တသံနီတဘျီဘၣ်. ပှၤလၢအဘုၣ်ပှၤအိးထီၣ်ဒီးပိာ်မုၣ်, ပှၤလၢအဘုၣ်ပှၤအိးထီၣ်ဒီးပိာ်ခွါန့ၣ် မ့ၢ်တသွဲၣ်တဲာ်အီၤလၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါ မ့ၢ်တအၢၣ်လၢ ယတမၤနီတဘျီဘၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လၢယပူၤန့ၣ် တမၢယမၤလၢၤဘၣ်. ဒီးယၤယမ့ၢ်ပှၤစီဆှံမ့ၢ်အၢၣ်လီၤ မ့ၢ်သွဲၣ်တဲာ်ဝဲန့ၣ်မး ပှၤတဂၤန့ၣ်မး ယတဲနၤ အတက့ၤမၤလၢတၢ်ဒဲးဘးနီတဘျီလၢၤဘၣ်. ပှၤတဂၤလၢမ့ၢ်က့ၤမၤတၢ်ဒဲးဘးန့ၣ် ပှၤတဂၤန့ၣ်တဲဒၣ် တမၤသဘှံးဝဲဒၣ်. ခီမီန့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တၢ်တီၢ်သဘှံးလၢအဂီၢ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်နီၢ်နီၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်လီၤ. ဒီးဘၣ်တၢ်မၤသဘှံးအီၤလၢပတၢ်ဒဲးဘးအဃိ, ဟါလ့လူယၤ, နၤဒီးယၤ ပတၢ်ဒဲးဘးတအိၣ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်. တဲဒၣ်ဂၤမူခိၣ်သ့ၣ်ခံ, ပတၢ်ဒဲးဘးတအိၣ်လၢမနုၤအဃိလဲၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဘၣ်တၢ်မၤသဘှံးအီၤလၢ လ့အဲၣ်ထူတၢ်ဒဲးဘး ယဒ့မုၣ်မးစ့အ့အတၢ်ဒဲးဘး, ယပုၢ်စီၤအဲၣ်အတၢ်ဒဲးဘးလၢာ်လံ, ပတၢ်ဒဲးဘးတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ပအိၣ်မူခဲဒ်ပှၤစီဆှံတဂၤအသိးန့ၣ်လီၤ. ဟါလ့လူယၤ. ဒီးဒ်ပှၤအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တဂၤအသိးန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီး ပဘၣ်ကတိၤဝဲဒၣ်တၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤ, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် ယစံးဘျုးနၤလၢ နဘၣ်ဆဲးအဃိန့ၣ် ယတၢ်ကမၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်, ဒီးနဘၣ်တၢ်မၤသဘှံးအဃိန့ၣ် ယတၢ်ဒဲးဘးတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ဒီးတၢ်သိၣ်ဃီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယတၢ်ဃူတၢ်ဖိးန့ၣ်လီၤ. တကးဘၣ် နတၢ်သိၣ်ဃီၣ်အိၣ်လံတကးဘၣ်န့ၣ် ယဘျါက့ၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဘၣ်တီၢ်အပူၤလီၢ်အဃိလီၤ. အၢၣ်လီၤ. ဂဲၤဆၢထၢၣ်န့ၣ် ယဘျါက့ၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဘၣ်တီၢ်အပူၤလီၢ်အဃိလီၤ. ယဘျါက့ၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဘၣ်တီၢ်အပူၤလီၢ်အဃိလီၤ. ယဘျါက့ၤလၢကစၢ်ခရံာ်ဘၣ်တီၢ်အပူၤလီၢ်အဃိလီၤ. ယဘျါက့ၤလၢကစၢ်ခရံာ်ဘၣ်တီၢ်အပူၤလီၢ်အဃိလီၤ. အၢၣ်လီၤတနံၤနွံဘျီ တနံၤနွံဘျီ တနံၤနွံဘျီန့ၣ် ကၠီလ့နတဲကြီဒၣ်နီၣ်ဂံၢ်နွံ, နီၣ်ဂံၢ်နွံန့ၣ် မ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအအိၣ်ဘှံးတၢ်ပနီၣ် ဒီးမ့ၢ်တၢ်ယါဘျါတၢ်ပနီၣ်, ဒီးပကဘၣ်သူစ့ၢ်ကီး, တမ့ၢ်ပာ်ဒိၣ်မူနီၣ်ဂံၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဘၣ်. လံာ်စီဆှံလၢခံကတၢၢ် 1 ပ့းတရူး ဆၢဒိၣ် 2 ဆၢဖိ 24, အဝဲဒၣ်ယ့ၣ်ၡူးအကစၢ်ဒၣ်ဝဲ ဒိးပတၢ်ဒဲးဘးလၢသ့ၣ်အလိၤ လၢအဝဲဒၣ်အနီၢ်ခိအပူၤ, ဒ်သိးပကသံကွံာ်လၢတၢ်ဒဲးဘး ဒီးပကမူထီၣ်လၢတၢ်တီတၢ်လိၤလီၤ. ဒီးသုဘျါက့ၤလၢအဝဲဒၣ်ဘၣ်တီၢ်အပူၤလီၢ်အဃိလီၤ. ဝံယၡါယၤဒီးတၢ်မၢဖိစီၤပ့းတရူးတဘူးလိာ်သးဘၣ်, တသ့ၣ်ညါလိာ်သးဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးအတၢ်စံးတၢ်ကတိၤထီၣ်ဝဲတပူၤဃီ, စီၤပ့းတရူးလၢအပိာ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အခံ, စီၤပ့းတရူးလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မၤဘျါတၢ်လီၤလးထံၣ်ဝဲတဂၤအံၤန့ၣ်, ဒီးစီၤပ့းတရူးသိၣ်လိစ့ၢ်ကီးပှၤလၢ ပှၤဆါန့ၣ် ပဘၣ်ဖှူအီၤလၢသိ, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မၢဝဲဒၣ် ပှၤဖှူပှၤဆါလၢသိယ့ၣ် ကတိၤတၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မ့ၢ်ဆါန့ၣ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, မ့ၢ်နဒုၣ်တၢ်အီၣ်လံဧါ. ပှၤလၢကလဲၤထုးသွံၣ်လၢတၢ်ဆါဟံၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤလၢကလဲၤဖှဲးသးမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်, ကသံၣ်သရၣ်တမၢအီၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်, တမၢအီထံဘၣ်, အမၢဒုၣ်တၢ်အီၣ်, တမၢအီၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်. အဃိဒီး လၢနတၢ်ဆူးတၢ်ဆါ ကလီၤမၢ်အဂီၢ်န့ၣ် နဒုၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီလံဧါ. ပှၤတနီၤသွံၣ်တိအိၣ်, သွံၣ်တိအိၣ်ဒီးတဘၣ်အီၣ်ထီၣ်သိရံၣ်သ့, သွံၣ်တိအိၣ်ဒီးသိထၣ်သါထီၣ်သၢကထၢပှၤရိၣ်ဝဲဒၣ်ကၢနၤဒီး, ပှၤအီၣ်တလိၣ်နအီၣ်သၢလိၣ်တဘျီဒီး, နကိးပသူဝဲန့ၣ်, တမ့ၢ်ဧါ. ပှၤတနီၤဘၣ်ဝဲဒၣ် gout တၢ်ဆါ, gout တၢ်ဆါ, အီၣ်အူစိၤသဲစိၤတဂ့ၤ, သံၣ်သရၣ်တဲအီၣ်တကီၤဆံၣ်သၣ်တဂ့ၤ, သ့ၣ်ညါဒီးလံတကံဒီး, အီၣ်ဒီးအီၣ်လီၤမတၤလီၤ ဘၣ်တူၢ်ဝဲန့ၣ်, ဘၣ်တူၢ်ဝဲန့ၣ် ဘၣ်ကိးပသူဝဲန့ၣ်, ခီမီန့ၣ် ကတိၤတၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤ, အဲၣ်ဒိးမၤကတၢၢ်ဒ်လီၤ. တၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤလၢမ့ၢ်ဒၣ် ယစံးဘျုးကစၢ်ယွၤလၢယအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့အဃိလီၤ. တအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဘၣ်ဆိ, ယစံးဘျုးကစၢ်ယွၤလၢယလဲၤတုၤလၢလံအဃိလီၤ. သရၣ်တဂၤ အိၣ်တၢ်ဆါဟံၣ် ကသံၣ်သရၣ်တဲအီၤ နတမူယံာ်ဘၣ်, နကဘၣ်အိၣ်တၢ်ဆါဟံၣ် 3 လါ, 3 လါလီၤ နက့ၤအိၣ်ဘှံးလၢနဟံၣ် 6 လါဘျီနသံလီၤ. အဝဲတဲအဖိန့ၣ် ဟဲကၠီန့ၢ်ယၤပှၤတီၢ်ကီၤတၢ်က့ၢ်က့ၢ်န့ၣ်, ပာ်ဖဲန့ၣ် လၢခံ ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ကစံၣ်ယကတီၢ်လၢကီၤလီၤ, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ကစံၣ်လၢတီၢ်ကီၤလီၤ, 3 လါဒိၣ် 2 လါစံၣ်လီၤလၢတီၢ်ကီၤခဲကဲလံ, တီၢ်တၢ်ဖျၢၣ်ဖျၢၣ်ပမိၢ်လၢကိၣ်ကိၣ်ဝဲန့ၣ်ဧါ. အဃိဒီး ကတိၤတၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤလၢနတၢ်အိၣ်မူပူၤမ့ၢ်အါ, ကတိၤခဲအံၤခဲအံၤကတိၤ ကသံၣ်သရၣ်ကတဲလၢကတိၤတၢ်ယါဘျါ ယၤအံၤယအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, ယၤအံၤယဆါတသ့ဘၣ် ကစၢ်ယွၤ, ယၤအံၤ ယဘၣ်ကွၢ်ထွဲယဖိ, ယဘၣ်ကွၢ်ထွဲယမါ, ယဘၣ်ကွၢ်ထွဲယဝၤ, ယဘၣ်ကွၢ်ထွဲယဟံၣ်ဃီဒံး, အိၣ်ယၤအံၤ ယဘၣ်ဖံးတၢ်မၤတၢ်ဒံး, အိၣ်ယၤအံၤန့ၣ် ယဘၣ်ကွၢ်ထွဲယမိၢ်ယပၢ်ဒံး, ကတိၤတၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤ, အိၣ်ယၤအံၤ ယအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အစိကမီၤပူၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်, ပှၤတဂၤန့ၣ်ဆိၣ်က့ၤဝဲ, ပှၤတနီၤတကြၢးသံဘၣ်သံလၢသံးအဃိ, ကသံၣ်သရၣ်တဲအီသံးတဂ့ၤ, နမ့ၢ်အီသံးန့ၣ်ကသံန့ၣ် အီဒီးသံဝဲန့ၣ်, အဃိဒီး ပှၤသံလၢတၢ်ဆူးတၢ်ဆါအဃိလၢနၢ်က့ဒီးလိၤ, မ့ၢ်တၢ်န့ၣ် ပှၤလၢတနီၤနၢ်လိၤဒီး ဘၣ်မနုၤဃိလီၤ, တၢ်ဝဲန့ၣ် ကစၢ်ယွၤတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ ပှၤတဂၤဒီး ဘၣ်မနုၤဃိလၢ အဝဲဘၣ်တၢ်ဆူးတၢ်ဆါဒီးအဝဲဒၣ်လီၤ. ပှၤတဂၤဒီး ဘၣ်မနုၤဃိလၢ အဲၣ်ကစၢ်ယွၤဒၣ်ဒီး အတၢ်ကဲထီၣ်သးဒ်အံၤလီၤ. အဝဲန့ၣ် ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်တၢ်အုၣ်သး, ဟါလ့လူယၤ, ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်ဒုးလဲၤခီဖျိလၢကစၢ်ယွၤကကဲထီၣ်တၢ်အုၣ်သး, စီၤယိၤဘးလဲၤခီဖျိတၢ်နါန့ၢ်ပှၤန့ၣ်, အဖိသံလၢာ်ကၠီ, တၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၢ်လီၤပှီၢ်ကၠီ, ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိဘၣ်အီၣ်ဟုၣ်လၢာ်ကၠီ, တၢ်မၤလီၢ်မ့ၣ်အူအီၣ်လၢာ်ကၠီ, အါလါလါ, ဘၣ်ဆၣ်ဒီး ပှၤဟဲကိးတဲ မ့ၢ်နမၤကမၣ်ကစၢ်ယွၤမ့မ့ၢ် တမၤကမၣ်နီတမံၤဘၣ်. အဃိဒီး နဲဒၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ် နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါလၢကစၢ်ခရံာ်ပျၢ်နတၢ်ဒဲးဘး ပျၢ်နတၢ်ကမၣ်လၢအအိၣ်လၢန့ၣ် နမ့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခဲတခါန့ၣ် ဆိကမိၣ်လၢနတၢ်ဒဲးဘးအဃိတဂ့ၤ, ဆိကမိၣ်လၢနတၢ်ကမၣ်အဃိတဂ့ၤ, ဆိကမိၣ်လၢတၢ်ကစၢ်ယွၤအလၤကပီၤကဖျါလၢနပူၤန့ၣ်လီၤ. ခံ, ဒီးကတိၤတၢ်ယါဘျါအတၢ်ကတိၤအါအါ. ယဒီပုၢ်ဝဲၢ်တဂၤ အိၣ်လၢယအိၣ်န့ၣ် အဝဲဘၣ်ဒၣ်ကလ့ၢ်တၢ်ဆါ ဖးနးညါ, ကလ့ၢ်တဂ့ၤဘၣ်ခံဖျၢၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်တကတိၤတၢ်လၢခံနီတဘျီဘၣ်. ယကလ့ၢ်ဂ့ၤတဲဒၣ်, ယၤအံၤယကလ့ၢ်ဘၣ်လီၤဘၣ်စး, ယၤအံၤယန့ၢ်ဘၣ်ယကလ့ၢ်လၢအသီ, အၢၣ်လီၤဝဲ, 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 အခဲအံၤန့ၢ်ဘၣ်ကလ့ၢ်လၢအသီ, အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ဖံးတၢ်မၤတၢ်ကဲ, အဝဲတကတိၤတၢ်သးဆံးတၢ်ကတိၤ, ယကလ့ၢ်လီၤ နီတဘျီဘၣ်. ထီဘိန့ၣ် ကတိၤဝဲကစၢ်ယွၤအတၢ်ယါဘျါအိၣ်လၢအလိၤ, ကစၢ်ယွၤမၤဘျါအီၤ, ကစၢ်ယွၤအိၣ်ဒီးအီၤ, ယွၤအစိကမီၤအိၣ်ဒီးအီၤ, အတအီကသံၣ် တဆဲးကသံၣ် တတြီတမၤကသံၣ်ယၤ, မၤလဲၤလိၤ, ဘၣ်, အကသံၣ်န့ၣ်အိၣ်မးဒီဖးဒီဖး ဖးထီ, တြီကသံၣ်လၢအလီၢ်န့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးသးတဆံးဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, အဝဲကတိၤဝဲတၢ်ယါဘျါအတၢ်ကတိၤအဃိန့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်စီဆှံ, ကတိၤတၢ်ယါဘျါအတၢ်ကတိၤမ့ၢ်အါ, နဖိမုၣ်နဖိခွါ, နဟံၣ်ဖိဃီဖိ, နဒဲၣ်နမါ, ဆါလၢတၢ်ဆါမနုၤလဲၣ်, တၢ်ဆါလၢသူၣ်လၢသး, တၢ်ဆါနကွၢ်, ကတိၤတၢ်ယါဘျါတၢ်ကတိၤလၢအဖီခိၣ်မ့ၢ်အါ, နကထံၣ်ဘၣ်တၢ်လီၤလးလီၤ. ပဝဲဒၣ်ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤကစၢ်ခရံာ်, ပှၤကိးပှၤလၢယွၤအဖိ, ပှၤကိးပှၤလၢပှၤခရံာ်ဖိ, ပှၤခရံာ်ဖိန့ၣ် ပှၤလၢအလီၤဂာ်ဒီးကစၢ်ခရံာ်ခီမ့ၢ်န့ၣ်, ပှၤလၢအကတိၤယွၤအတၢ်ကတိၤ, ကစၢ်ခရံာ်ကတိၤယွၤအတၢ်ကတိၤလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လီၤ. ကစၢ်ခရံာ်မ့ၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့န့ၣ် နၤဒီးယၤဘၣ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့စ့ၢ်ကီးလီၤ. ပတဲလၢနီၢ်ခိမ့ၢ်, ပတဲလၢသူၣ်လၢသးခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ကတိၤတၢ်ယါဘျါအတၢ်ကတိၤ နကထံၣ်ဘၣ်ယွၤမၤတၢ်လီၤလးန့ၣ်လီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤပှၤစီဆှံလၢကွၢ်တၢ်လၢနံၤကျါကိးဂၤဒဲးတက့ၢ်. အၤမ့ၣ်. မ်ယွၤမံၤဘၣ်တၢ်စံးထီၣ်ပတြၢၤတက့ၢ်. လံာ်ဧ့ၤဘြံၤအဆၢဒိၣ် 13 အဆၢဖိ 8, မဟါဒီးမဆါအံၤ, ဒီးအစိၤစိၤအဃၣ်ဃၣ်န့ၣ်, ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မ့ၢ်တၢ်ဒ်လီၢ်လီၢ်လီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် တကဒံကဒါလၢနဂီၢ်ဒီး တကဒံကဒါလၢယဂီၢ်နီတဘျီဘၣ်. အတၢ်အဲၣ်န့ၣ်အိၣ်ဂၢၢ်အိၣ်ကျၢၤ အိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤဝဲဒၣ်လီၤစိၤလီၤထီန့ၣ်လီၤ. ယန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မၤလိတခါလၢယကစၢ်ဒၣ်ဝဲ, ယအဲၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အံၤ လီၤဂာ်မးဒ်တၢ်ဆၢကတီၢ်အဖီခိၣ်အသိးလီၤမးလဲၣ်. တၢ်မ့ၢ်ကိၢ်ဒီးယသး ဆိၣ်ဒီးယအဲၣ်ကစၢ်ယွၤဒိၣ်မး. တၢ်မ့ၢ်စူၤအီၤဒီး ယအဲၣ်အီၤလီၤဆံးတစဲးဖိ, တၢ်မ့ၢ်ဂီၢ်အီၤဒီး ယအဲၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဒိၣ်လၢၤဘၣ်. ယမ့ၢ်ဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤ လိၣ်ဘၣ်တၢ်ဟးဒီး ယဘါထုကဖၣ် ယစံးဘျုးကစၢ်ယွၤ, မ့ၢ်တုၤလၢယအိၣ်မုာ်အိၣ်ခုၣ်အိၣ်ဘီၣ်အိၣ်ညီဒီး ယတၢ်အဲၣ်ကစၢ်ယွၤန့ၣ် လီၤဂာ်လၢအလီၤဘျါ, အလီၤဆံး, ဒီးအလီၤသွံၣ်ဒီးအလီၤသ့က့ၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးယက့ၤကွၢ်ကဒါက့ၤ ဒ်ယၤအသိးန့ၣ် နၤ ပှၤစီဆှံသ့ၣ် နကမ့ၢ်တၢ်တမံၤဃီလီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် မ့ၢ်တၢ်အိၣ်မူအတၢ်စံးဆၢန့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ယၤတၢ်သးဝံၣ်ဖိတယုၢ်ညါအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢယသးဝံၣ်တၢ်သ့ ယသးဝံၣ်တၢ်မုာ်အဃိတမ့ၢ်ဘၣ်. ကနၣ်လၢအဖျၢၣ် ယနာ်တကယၤပှဲၤပှဲၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မံၤ တၢ်သးဝံၣ်တယုၢ်ညါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်တုၤလၢအလဲၤနုာ်လၢနသွံၣ်ကျိၤပူၤနံၣ်လံတဘျီဃီဒီး ကကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် နတၢ်အိၣ်မူအနီၢ်သက့, ကကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်နတၢ်အိၣ်မူအနီၢ်ထီဘိန့ၣ်လီၤ. အၤမ့ၣ်.